Kitabu cha Maira, muryango wa 64. Hewe Mulungu, sikira kulalamika kwangu, garinde maisha gangu kula na vitisho zha mahadhui. Nichinga na njama za ahendi a mai, kundi ra at'u ai renye k'ululu. Mananola ndhimi zao here mishu, na kutsuha maneno makali here mivi, ili kula hat'u madzihodzifitsa maafumage at'u masio na dambi na mut'u. Manaashambulia gafula bila kugoha, manaangizana mioyo kahi za nia zao mbii, mananena dzulu za kwika mihego yao kisiri. Manaaza, “Ni h'ani andiyeona?” Manapanga njama mbii na kuamba, “Fudzaika mipango midzo sana.” Ni h'ani adimaye kuumanya moyo wa mut'u? Ela Mulungu andaafumaga na mivi na kualumiza kwa gafula. Andaangamiza kwa ut'u wa maneno gao. Kila andiyeaona andathukusa kitswa kuatsea. At'u osi mandagoha, mandatangaza kazi ariyoihenda Mulungu na kuaza dzulu za mahendoge. Ahachi mandafwahirwa kahi za Bwana na kuchimbirira kwakwe. At'u a urumwengu wosi mandamulika.